這一集，𠊎兜想同大家講一隻聽起來有一息嚴肅，毋過其實摎每一個客家後生人都當有相關个題目：語言權利。正聽忒Fernand de Varennes在國家語言發展會議肚講「語言權利與民主社會」。𠊎一開始也恅著，這敢會係法律、國際人權、政策該種離生活當遠个東西。毋過緊聽緊試著，這其實就係在講𠊎兜自家个生活。 對當多客家後生人來講，客話毋係無存在。佢在阿公阿婆嘴肚，在爸媽聽得識毋過較少講个記憶肚，在過年轉老屋个飯桌頂，在客家電視台、語文競賽、認證考試、桐花祭、義民祭、客家小炒、擂茶摎花布肚。毋過問題係，客話有無在𠊎兜自家个日常肚？𠊎兜會毋會用客話點餐、坐尞、談戀愛、談工作、談AI、談社會議題、談未來？ 這場演講盡打動𠊎个一句話係：語言有權力。以前𠊎可能會試著，語言就係溝通工具，會講就講，毋會講也無相干。反正大家都會華語，英文乜當要緊。毋過這場演講提醒𠊎，語言毋單淨係工具，佢其實決定了麼人做得分人看見，麼人做得分人聽見，麼人做得進入制度，麼人做得用自家个方式理解世界。 若一種語言淨做得到屋下講，做毋得到學校、醫院、政府機關、科技平台摎後生人个社群媒體肚使用，佢就會慢慢仔變做一種分人尊重，毋過無分人使用个語言。當多時節，𠊎兜會講客話當要緊，毋過若客話淨係拿來比賽、考認證、做文化表演，佢還係分人放在一隻固定个位所，佢分人當做文化資產，毋過毋一定分人當做生活肚个權利。 這就係文化資產摎語言權利个差別。文化資產會分𠊎兜做錄音、做詞典、做教材、辦活動、辦比賽、辦展覽，這兜當然重要。毋過若淨係保存，後生人還係毋一定會用。若摎客話當做權利，𠊎兜就會問：看病做得用客話無？長照做得用客話坐尞無？細人仔在學校做得用客話學生活、自然摎地方文化無？政府服務、AI、字幕、翻譯工具做得支援客話無？ 恁樣一問，客話就毋單淨係𠊎愛毋愛學个問題，係這个社會有無分𠊎做得使用客話个問題。語言消失乜毋係單純个家庭責任，若學校、考試、工作、政府服務、科技工具摎後生人个內容，大部分都用華語，家庭愛單獨摎客話撐起來，其實當困難。所以語言權利摎民主有相關，因為真正个民主毋單淨係投票，也愛分無共樣語言个人有尊嚴參與公共生活。 演講肚講到愛爾蘭語个例仔，也當值得想。愛爾蘭語在法律頂地位當高，毋過實際生活肚，英文還係主要語言。這提醒台灣，有國家語言發展法係一隻當要緊个進步，毋過法律承認淨係起點，毋係終點。真正个問題係，客話做得無出現在學校日常、公共服務、後生人个手機、Podcast、短影音、AI工具摎工作機會肚。 加拿大摎芬蘭个例仔，也分𠊎兜做參考。毋係逐隻所在都愛提供完全共樣个少數語言服務，係愛看人口分布、社群集中程度摎實際需求。對臺灣客家來講，桃竹苗、六堆、臺三線客庄做得有較完整个客話公共服務；都市肚分散个客家人，就做得靠數位工具、遠距課程、AI翻譯、線上社群、Podcast摎短影音，分離開客庄个人乜毋會失忒 語言環境。演講者講一句話當好：複雜，係；困難，係；毋可能，毋係。這句話當適合送分所有做客話復振个人。後生人毋講、家庭毋傳、學校時間少、先生毋罅、語料毋罅、AI工具毋完整、社群又分散，這兜都係斷真个困難。毋過困難毋代表毋可能，其他國家乜面對過分散个少數語言社群，臺灣乜做得發展出自家个制度模式。 這場演講乜提醒𠊎，國家語言政策毋單淨愛想到口語，也愛想到手語。手語毋係輔助工具，也毋係比手畫腳，佢係完整个自然語言，有自家个語法、文化、變體摎社群。臺灣手語這下乜係國家語言，這提醒𠊎兜，語言權利毋係裝飾，係教育、媒體、公共服務、司法、醫療摎科技近用肚个生活權利。 到尾，𠊎想轉到一隻當真實个問題：客家後生人仰會想學客話、用客話？演講者講，愛分語言有吸引力。若客話淨係出現在課本、考試摎比賽肚，後生人當難試著佢摎自家有相干。毋過若客話做得出現在Podcast、YouTube、Reels、遊戲、動畫、AI講天機器人、音樂、戀愛對話、職場內容、科技議題摎社群梗圖肚，佢就會變到無共樣。 所以，𠊎兜毋單淨愛問後生人仰毋學客話，乜愛問𠊎兜有無創造分後生人想用客話个場域。若學會客話，做得做影音、做主持、做導覽、做AI語料、做翻譯、做地方創生、做長照服務、做文化科技，乜做得連結屋下人，分自家在世界頂多一種表達方式，該客話就毋單淨係懷舊，係未來。 今晡日這一集，𠊎想用一個客家後生人个角度來講：客話毋係淨有過去，客話乜做得有這下，還較應該有未來。𠊎兜毋一定逐個人都做得黏時講到當流利，可能會講毋著，可能會見笑，可能會混華語，可能會分世大人笑講腔毋準則。毋過這兜都無相干。真正當要緊个係，𠊎兜願毋願意重新摎客話帶轉生活肚。語言有權力。當𠊎兜使用客話，客話就毋單淨係分人保存个文化，係正在發生个生活。當學校、政府、媒體摎科技歡喜支持客話，客話就毋單淨係少數人个記憶，係民主社會个一部分。當客家後生人歡喜用自家个方式重新行近客話，客話就毋單淨係上一代留落來个責任，也會變做𠊎兜這一代做得創造个未來。